Fabula. Hoc quaeso lege. Felix et Flavia frater sororque sunt. Felix librum legit et dicit: Hic liber meus est, bonus est. Flavia respondet: Non est tuus, meus est. Felix dicit: Is stilus meus est. Flavia respondet: Non est tuus. Ego eum habeo, meus est. Deinde Flavia dicit: Ea monilia mea sunt. Felix respondet: Non sunt tua, pulcra sunt, ergo mea sunt. Felix dicit: Hic talus meus est. Flavia respondet: Non est tuus, mihi placet, meus est. Deinde Flavia dicit: Haec pupa mea est. Felix respondet: Non est tua, mea est. Tum Flavia dicit: Haec tabella mea est. Felix respondet: Non est tua, mea est. Felix dicit: Hic calamus meus est. Flavia respondet: Non est tuus, meus est. Tum Flavia dicit: Haec pila mea est. Felix respondet: Non est tua, mihi placet, mea est. Diu rixantur. Felix clamat: Omnia mea sunt. At Flavia clamat: Minime, omnia mea sunt. Subito Ferox apparet. Ferox dicit: Minime, omnia mea sunt. Tum Ferox librum, stilum, calamum, tabellam, monilia, talum, pilam et pupam capit. Tum Ferox ridet, cum omnibus rebus abit. Felix dicit: Ferox librum, stilum, calamum, tabellam, monilia, talum, pilam et pupam habet. Ludere non possumus. Flavia respondet: Ita est, iam non rixari debemus. Felix respondet: Ita est, iam non rixabimur. Ubi concordia, ibi victoria. Finis. Hoc quaeso lege. Proba atque subscribe.